Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine yaade dabbechinoot, Kafi Televizhiine yaadechi gooroch qanni taaninoon yecha giddatoon haaninoon tookki Mihret Maam yegoo geddem taani ciyoch beddaana gallaame gooro. Haanena waan dubishimunam. Dubbiyoch leemaat turrifaate umiyoon kuphiyoona maayi bushaartinoon xiishoo shuune beemoon Catti dubbiye goyo kitamite quyoona iibaare shuune koore kexo aarichita. Kafi guude taate dane mooshe koore kexo kichit haanoon Mihret Abbiraan dabbimoomoon giddeemine. Keellaw dihiya keemo guttu maaraawoche maarena tooba Arba Mince showocha gujjeerano Dokter Abiy Ahmedina kotteet leemaat turrifaate shuuraaro kexoche besheta showee daggoch maayi bushaartinoon xiishoyich gabaa giitone. Awudenatina'o daggoch baakko, meeno, ejjo, eeyona haasho meettemoch quyehe. Ebichiye taato gaminoona leemaat turrifaate shuunoon bikottiito. Kafi guudoch eb shuuraaro gaminoona gawaate bibeemo archebetone. Catti dubbiyoch giibeet shuuraaro ikkoone. Dubbiye gaare gijje ume qoppechino doono Yaareed Mangisti dubbiye daggoch leemaat turrifaate shuuno barbare kuxona gawaate be dane heytone. Ebosh daggoche gabexo, eeyo, baakke shiijjoona daadde becheena'o daneheete. Dabbimoch miinji gafoonko ciyoch shuune beeto tunoono mallatetone. Dubbiyoch shakki xugge shiijje qoppechino genne Abenezer Yohaannis boqoodona leemaat turrifaate shuunona genneena'on gaachecho tuniyoch koonjo geda shuune beete gettitone. Kafi guude taate dane moosho yibbaatiit eb shuunoona medaaliyoon wojjeet genne Ayyelech Zegey gettitoommon eb daacho taatoyena gochi qeechina'och gaacechone yitone. Bo kitaamitoch beet asheena'och bodoyoon qoodi beetino tunammona giit dega dabboyich gallatoon giddiitone. Beshet uuche natna'o shuune malle halle gattoona wudde huma keejje balla aabba uuche dambatunem gurmaasheena'on shuunoch gijjo hakkiyoon Waachi kateme qejjo aarichite. Boonoch hallet shuune malloona gaachicho tune boono beemoon shuunoch giit barbare diiddaare nayina'o gettitete. Habtaamu Woldisillaase. Shuuna beeti shuune gattoche ikonomi shuuraaroona ikko gurmaashe noochi shuune malle halloone. Ebotta taatochi konje buuchoone. Gurmaasholla taatochilla ooge gidecho ooge shuune daacho quye beetone. Beafi ta gille mechkedo ta shuunato ayna. Aggaxaamon kolidere miknyaatona kexo tiyena. Ta guchama no ayna tookki shuunabone tookki dicone iqqi bogatena. Tookki dicoch waaqa boona gaawa gifiyonta boqocena. Shuuna qata beeto ta beemu ta chaylona ta macha ij beemun ta beeto. Ta kemo keyo gaawatone ta gimo gaawatone shuuno ta gaawatone. Shiichikka ta shuunato mannaare daggoch shaano shaaggaabe, kuntaalo shaaggaabe, an mangisto deebiti dijitaale sistemu arooba haylono nu keqqichito ayena. Hallamu no guye iqqana yibbaata no beetena, aqxaaco mangisto no immena akka darajja ireshe emun booto challa giyaachotne immi yibbaatona, yibbaata akkana no bulli yalla te aqqa woyyaalo ayno, woyyaalo ayno shuunato la archaati moyone aroche te akkana gishache gijjon qoxxabo jammariyon. Waachi katame kaamele adocha ayno shuunato. Aro shuunabe ikka keejja nato Waachi katame kaamele ado shuunabe no danat gijjoche no gwaadinye no into keyeche qoxabi qubo giyaana and in shuuno. Eb giido beemmoton. Kuntaalo no shagaon asho no. Bootoche bootoch tababbare ashanyayon. Echi shuunabe no danat gijjon. Andin gizo gaawuyaanone. Eb shuunon no shuunato giido beemmoton. Eb giido xiireyaan beete. Gonda bootoch deyaan beebesh. Eb gijjon qoxxabre. Tunat heenich qecha kexo beete. No mangiston echaren mangisto imgaata. Tookki kiche diidaarere shuunon shuunabone. Shuunon no shuuna gaata ogoga seno shaggi darajoch shaggemanone. Iqqa eche atiyana. No echetomon. No echetomon wota. Mangiston echano gete. No mangisto yer bichimbe. No echo no no yelianon. No echat gaton no chimmina. Anach eb shuunon jammariya eb shaggaton one gaton. Otta wo jammari no beetena, no gwaadinye no bulli ti no, no cho dego gedi, halle echito igaata, ebinito iche gaata, mangiso dego geddo ne getena, aroba bulli machacha qana, hamma echon, echon mangison. No echati echona, no kapitale menneshe, balla chumu ayna, ucha qan ebinalla. Gishache gijjonan ebiti darajono shaggato, ebinoche echona, mangisto bulli tachiki no echon, bekka millasho bimmiton arch. Waachi katamooch shuunee mallee halloona gurmaashoo hin huuchanatee hach awudde archati diiddaareenoo shawee xiqqoona daqqee shaddoona sertifikeeto daneetete ministeeree daqqoona. Shuunee hallee ministeeree daqqoona. Daqqee shaddoona archee medaaliyoo imaa waati awuddee diiddaaree noon katamoochin boon kechito. Eb katamino kon, eb shuunechino kon eget gaata konistiraakshino beetete, maanufakcheringo beetete, eb awuddee noon shaddit katamoone. And arooche tiyaqqana bin aroon no shuunaate weyaale shuunooche qajjaqa hini no darajaate dirijitooche and no shuunaate gijjoon and gabchoona and bekkat mooyne, woradee mangistooye, katamee mangistoo bullaree, maccoo bullaree, ebin degoo boona getena, gaddiina boona beetan eb darajoona shaggato. Ebbootoo chamaachee ana. Uchaa mashiyaa noon, caatoo qaachaa, sigaaroo geechaa noon, noon qoxxabiya, no yechat no gijjoona, and ebbootoo shuunoon qotti shuunaan no beeto gatoon. Anaat no shuunaa bee shuunoo, la gondee achee no hillooch, wodda saraatenya noon dabii ana, no ketoon qeejii ana, eb darajoo bee noon gatoon. Tunaabane, no tiyato, no manna ashoo tunaate waagoo, gijjoo tunaate, giishacha bireena no tiyato. Ashoo shuunooch shuraara bi tiigaata, giishacha gijjoonoote mo akkee. Waa no shuunooch bi mulloon tiijoo baachee. La boono waane bara, gurmaasheeno boono choomon gaawa shuunoona, gaawa chiresh darajaa eresh, shuunoo boono qachaa mooch boono shin begiresh, gaawa kaattoo boono choomon, boono beddee mooch lata wochoo bashiyemo. Makinee aadooch no shuuna hoba, and noon ciinete bulle la arii beetinoone. No shuunaaton arii beetinoone, tawoo leechi qana, aqaalee shapoo shuunaqqa, taan giishaate geechii beene. Shuunaate beete, ebi gaboona, and noon ciiniresh. Aabichal manaaroo shuunaati weyaal beetinoone. Aabi la, and mangiste deebiti sistemoona arooche darajaa boona daammee, iiqqoo beete immii baatoone, tamag beetoo, and bullee la lawxoo deebe noone, noon dabbii beete. No shuunoona ciinete, ciiniine noon, dabbii beete noon, aqxaaccoona minoone, achi biyammee beete, aqxaaccoo gettee beete ibbaatoo noona, no gommo minoone, mangistoone degoo geddiitoone, wobootee itto mangistoo la ceegiitoone la. Ba aafoon bekkat mooyna, no bekkii beet mooyo, and illa ibbaatoochoo wondi genjii mee ano gaawo yanoone, albeto, aafoon bekkat mooyne immi bibbaaton taabbe. Cinnitu woxxaateeno. Illa yiich boonoshin tookkin no beeto. Yiich saasatee no lo dabboo qajin no. Ebe bek boonoshin gabboono daneyooch. Qoxxabiree ashoo boono tuneyooch. Eechi boono darajaa mangistoon echa gaata. Mangistoo wotta indeeni ochoomon daggafiina gaawa bootoo bi shaggii beeqqodooch. No mangistoo gaawatan. No mangistoo wodda digaafoo no chimmidan. No shappitoon echaaton. No indee no niyoo maanon bi immitoo kichiina. Ebi shuunaree no lawwaxeeree. No lawwaxeetoo boono shiyo no ciiniree. Eechi darajaa eresh. Shuunaree boono lawwaxeeyooch lawwachoota beshiyeemo. Giidoo qajeemone. Ye gulbat siraa giidee shuunaa nooch giidoo qajeemone. Giidee shuuno shuunaa nooch yaach giidoo qajeem goodooch. Kaataree shuunoon kottiree gaawa bootooch boono shaggemmo tunoon. Eba gaxamoono wochoo beshiita. And wotta hin katin goorooch itto shammi beqitomoon. Waachi katamee kaamelee aadee kitaamitoochi beeti meechi kexoon yaabii beetino gurmaashino. Ikke gurmaasho Kicecho Gaashawun Addeel gette, woy bi shigoona Abbushine bi gette beeto. Bi hillooch wotta hiillee yaabacho Ashabbir Mangash gette. Eboosh boono xeppooch meeti gurmaashinoon kociitete. Kaamelee toommooch giidee shuunoon bo shuunaa beete e busheeno. Caan awuraaj gete Amaaranya caan awuraaj gete illa, boono ikki qoomona kaamelee toommo qiico kichiyete, kaamelee toommooche kindiyete. Ebi cheti moona, shuunee mallee hallee kooree kexoona, kociyoona, baacute ceechoona, sheeroo quyat kaattoona, kocee'i, katamee taatoona, qannaayee kexoona, shuunee mallee hallee kexoona, keejja kooree kexino ikkittinoona ishee'i boono shuunoon qoppee'i, xiishii'i, boono kaapitaaloon xiishii'i, ballaache humee biroo boono qoppito tunoon diganiyoona, ikke daqqo quyati kexoon taatoo immite, eb taatoo immit kexooch wotta daqqo quyati meechi kexoo tun halli'ina, meenoo bashii beetete, wodda ibboo ibbii beetete, wodda gurmaashooch shuunee malloo halliitete. Qaabab Gimee Itophiya maccee nooch woraafooch gabaate beet maccee tiqqe maacci biya atton shakkee moderoo gaawe hinnoona gabaate beemo gettete. Moderoo woraafe iye beeree yaaboona gabaate bi beemo malletete woraafe iye beero kichit Qehun Tsiyoon Taaddele. Biye wushiye macce tiqqe atte qoode moodero beshet daache toommoch bi beemo qoppeete. Ikka tappa 2 miiliyoone dambe showaashena'o yamoch giddita beshet shabaattoche kotti waraafoch ichebeet moodero kotteeti yamoche beshe gawaatoch bi beemon beerechi hille wullenona iwe programe gatte wulleno biriitone. Daakkono moodero ciiroch beddaha daachecho tuneemmoch daqqoona beet qoodeech kuxina'o boono wullittinoon taatona kecheemmoch ichitone. Beerona biye wushiyoona iwe umiye daayirektoreete daayirektereeno Dokter Indaale Saahili bo qoodona moodero waraafoch aagete iwe koce shafire xephoomon biye kepho ogetona daggita toto tunet aabba shimitte dubbiyena'och gawaate beemon biriitone. Beshoona moodero waraafoch dane beet doye kexina'och gawaate beeto tunetoch doye gatto qoodeech kuxina'o iwe gattona kotteet koce shuunen kuphi dabbeemmoch ichitone. Mooderoch biye wushiye tiibi ooge dame xu'oona afe irte bariyo, maayinne qayon bariyo, shimikechi shukke wushiye baxo eboommono gooppiye wushiye shuunena'o kocona shuune beemon biriitone. Andire dawiye yawena'on shuune kottiyoch daagge imona dabbe gedo hakkim shafiron shuune kottiyon iwe ministero ariichite. Tophphiye maayona atte giddecho andirona gofeet dawiye herechi online guyiche shafiro giite. Tophphiye haane gaaco kicciton Taaddese Woldesenbet. Ebi shafirocha iwe ministere deeteno Fireewot Abbebe getitommon boono diggitinona attitino xiishetona andirona herechetommoch danebeet dawiye qiicena'o, attena'ona barbare yeyena'on shittetinona shuunoch gijjoch koonjo ima shuunebe danehetone. Andire dawiye herechena'on shuunoch gijje daagge imona dabbe shafiro dijitaalo tuniyoch hakkim shafiro yaggeyono malletone. Ebiyo maccochi iwona diggitinon quyoch ooge heeno beemono shalligichitone. Kaamona shuunon kottit online dabbe shafiro dawiye herechena'ochi daagge imona dabbe gaacon ceeni iiqqona dijitaalo tuniyoch hakkimmo tunono biriitone. Aagete tiqqona Tophphiyech giddebeet dawiye hereche gaace echena'o daakkibe waamon biriit ministere deeteno, eboshin shuune toommoch heechiye wotta showe giddebeet aagete tiqqe iibaariyon besho kuphiimmone iitone. Tophphiye maayona atte giddech inde daayirektereno Heran Garbi bo qoodona andire dawiye herechena'o maccochi iwona diggitinon shaddeqanna ooge heenecho tunono biriitone. Dawiye hereche daaggona dabbe shafiro aagete tiqqe baachu xuu'on xepho tunita dijitaalo tuniyo gawaateet shuunena'ochi daacho tunono daakkitone. Shaahiyocho Marburg vayirese dawiyon shuunoch heechiyona ichet wochona shittet gaacona vayires mashon neecho haketo tunono tiijitone. Miidiyena'o ubbe gattoch macco qoodecho tuneemmoch shuunona demokrasi shafire kupheemmoch tuniyeqanna boono qoodon keewu qaawiheggetona taate daneemmoshe gaace ministereno Innaatalem Melles digenitone. Demokrasi shafirech kaaco kaameemmoch miidiyena'o heeno imi shalligona Tophiye haane gaaco taatecho tuniyan kocenona bare qoodech kuxinon tookki iihaatiyon geddite. Saamu'eel Qocciti. Xoobo demokrasina kaame kaacon gedo ubbe qoodiyech kuxina'ochi goge wullittino tunoon shalligichochi yama qannitone. Taate kominikeshine gaace ministereno Innaatalem Mallasi ebi gooroch bo gettocha meeton dane kocena'o demokrasi shafiron kuphiyoch kaatte bekkiyona irtena'on biishona dega dabbe gedoch ooge heenechina'one. Ebiyo kocena'o macce daggoch gamin xaa'on yechitina'ona wullittinechina'o boono tunoyich malletemmone iitone. Indittinona andino beet kaac gooroch macco biich tunemmon bi qellona bi kaacemmoch dojjimmo bi gidon bi ariyemmona eboommono ebin dabbiyona shafiron bi mashaamiyem hinnon halleqanna meeton dane kocena'o ooge heenechina'one getono Innaatalem Mallasi biriitone. Meeton dane kocena'o ibere mooshena'on phiro maccon ibere kaatto waan yaabo gonde shalligon taachona ga'eet kaatton kaacheqanna boono wullittino gamino tunono ministereno malletetone. Andi gooroch shabaattinne guude showe tiqqe kaacci shiicheqanno showe maaco tuneba showe maach beet macce kuxina'och ooge biishecho tunono biriitone. Ebicho 50 miliyoonoy dambe macce kuxina'o kaacci belletton daamona boono showe taaton kaacoch ooge timona quye boono beemon shaahaniyona tiijitone. Ebi macce haddona shiicheqanno demokrasi noochona noochiye beet aagete showena'och ooge wochon beshiimmone getono taate kominikeshine gaace ministereno Innaatalem Mallasi malletetone. Ebich echet qamin goore daggoch meeton dane kocena'o boono qoode'on kuphiye toommoch beet showaashena'on kuphiyoch hakkim shuunon boono shuunemmocho shalligichitone. Taate kominikeshine gaace minister deeteno Tesfahun Gobezay bo qoodona meeton dane kocena'o showaashena'ochi gaacon quyeqanna boonoch beetenon beqqimona biriyon immitone. Bo immit biriyocha Tophiye showaashena'on ikkittinona neechoch hakkim mooshena'o daggoche ikko showaashe gaacone iitone. Showaashena'o ebi goge gaannena'o toommoch boonoch beet goge shalligon boono kupheemmoch meeton dane kocena'ochi heeno oogetone getono tiijitone. Meeton dane kocena'o shabaattinne guude showe tiqqe kaacon beqqim miide qeron boono shuuneemmona showaashena'ochi gaacon quye kaatton xiishim hinnona tuno qaawimmo tunono minister deeteno shalligichitone. Yaate qoodechina'o kaac gooroch meeton dane kocena'ona siviile kocena'ochi heenon beqqimona qoyitona echon gidditina'o tunemmona xoobe yaabechina'ona qoodech kuxina'o waane wochona biriyo ichete. Xooboch taate kominikeshine gaace ministereno Innaatalem Mallasi, minister deeteno Tesfahun Gobezay, Tophiye haane gaace inde shuune gawaatechino Seyifu Deribe, Tophiye siviile kocena'ochi gide hille inde daayirektereno Faasikaaw Molla, meeton dane koce shuune yaabechina'ona shuunechina'o, eboommono hanikkechina'o daneetete. Ooget Kafi Televizhiin dabbechinot, Kafi Televizhiin aduche goorosh qannitaani no tosh dabbitino shaahite, haanino yaaba Mehret, maam yooggo gedete ches no addeqanino tookki, gallami gooro.